Kardynōł. Napytali ci mie kejsik na take srogie party, na takõ biesiada do jednego ci buczaftu, do takij szykownyj francuskij ambasady. Ja, ja, to niy je wic, to je na richtig. Po prowdzie mie ino rōz, i to blank downo, jeszcze za staryj kōmuny napytali i tera. Wysztyglowołech sie choby ficywert we Boże Ciało, ancug, biołŏ hymda, szlyps, lakszuł i poszołech. A tam już ôd samyj szweli, ôd proga, wyfiokowane mamzele, co jedna to bardzij starszejszo i żadniejszo, jakeś ich stare knakry, tyż ci fest wysztafierowane nikej terŏzki szucmany w magistracie, tak jak te ôd tego łōdzkigo Trzech Krōli, prezydynta Kropiwnickigo, lebo te kōńskie wojŏki chorzowskie, abo lancyry i chorzowskie policajty. Ino im te szwalby na rzici ôd tych frakōw fuchali przi kożdyj ôkrōntce. Parada ci nikej we tyjatrze, kej mo sie przikwancać nasz kerlowaty cwilinger prezydynt. Te babske parfiny sie już blank pometlali, pochechlali i kejby tak szkyrtnōńć sztrachecla, to by na isto to wszysko do luftu wyfukło, no ale gawca sie tak naôbkoło, jest, depto, kroczo ober. Tak ci tyż jakosik wysztafirowany ze tabletym. Biera jedna glaska, foj, to chyba szampan jaki, abo co. Biera drugõ, ja, jest, to jest ryszlichtno, zimno gorzołecka. Tak ci sie przed fierōm, tam sie łamża, tam a nazod, bele kaj, tu szluk na jednego, tam drugigo, a naôbkoło ci same take te ino parle français, how do you do, szprechanie po dojczu, gawaritie pa ruski i co tam jeszcze. Muzykanty dudlōm tam cosik po cichuśku. No godōm wōm, to sie niy do wystawić, to sie niy idzie na isto forsztelować, jak ci tam wszysko było gryfnie i szykownie narychtowane. I ôroz blank cichuśko sie zrobiło, wszyjske kukajōm na dźwiyrze, a tam, a tam styrcy choby ta Wynus, ta boginka Wynus ze Milo abo skany tam jeszcze, ôna. Tak ci blank pomiernie, ôszczymnie, grace słożōne choby do rzykaniŏ, pieszczōnek srogi na palcysku, goldowo ruboketa na karku i te szarłatnio-lilowe szaty, aże do samych dylinōw. Lica jeji byli ci farbiste, zymbole choby po tym pucojgu ôd tego bobera ze telewizyji, no godōm wōm, aże mie zatkało. Aże mie ci blank wyprościła i do ôstatka sztopło. Kej żech sie już spamiyntoł, godōm sie tak po cichuśku do sia: Ojgyn, ta abo na zicher żodno. Musza z niōm zatańcować, musza, przeca niy bōłbych ci Ojgyn! Na wszyjske ludzie tak ci sie jakosik ôpaternie rukli na boki, a ôna idzie, idzie, lekuśko, choby we lufcie furgała, niy deptała po dylinach. Jezderkusie, idzie ci tak terŏzki, corŏzki bliżyj ku mie. I jŏ jeszcze drapko szluknōł ze dwa achliki, gymba żech ôbtar sznuktychlōm. Dobrze, co mi jōm Elza przodzi wyprała, wybiglowa, i ida ci terŏzki, i jŏ ci ida ku ni, tyż pomaluśku, ôpaternie, coby jeji niy przelynknōńć. Już, już jegech kole nij. I te jeji ôczy, nikej ślypia ôd sornika. Ludzie, jŏ już nic niy poradzã uwidzieć, ino ôna. Bydōm ôni tak dobro, godōm do tyj gryfnyj, i zatańcujōm ze mnōm, ja, godōm, a dych mi chyto, chobych sie szprytu szluknōł. Niy, jŏ niy zatańcuja, padŏ mi ôna, ale tak jakosik pieśliwie. Jezderkusie, a po jakymu? Niy poradzã przińć do sia, dadzōm mi chocia jedyn, jedyny, jedyny grunt na to, jedyny powōd, coby ze mnōm niy zatańcować. A wiycie, to sōm aże trzi take grunta, rzekła mi ôna. A jake to sōm, jake, jake, mogōm mi ôni pedzieć? Piyrszy to tyn, iże podwiel żeście sam ku mie przińszli, toście, panoczku, aże trzi razy praskli na pychol, żeście sie ôbalili na tyn zol. Alech sie wartko pozbiyroł, wartko sie pozbiyroł, prŏwda? Ja. Ale tuplowany grunt to tyn, iże terozki to, co te szykowne muzykanty nōm sam grajōm, to je hymn francuski. Ja? Niy dŏłech pozōr, niy dŏłech pozōr, no ale jak bydzie taki, jaki ty, to bydzie tyn trzeci grunt, pytōm sie jeszcze. A bo wiedzōm ôni, panoczku Ojgyn, jŏ je kardynałym. Ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.